Yɛ a yin ɖɛmɛnu député ɖo to mítɔn mɛ, bɔ e yin sunnu xwe towe, e ma sin gan nɔ cokoto towe mɛ, bɔ a wa ze din bo ze ɖo alɔ mɛ bo dindan kpe bo wa yi do xo bo gbɛ wɛ e ɖɔ ya? A na nywɛ ɖɔ xojlawema lɛ, ye ko wa agba mítɔn ji egbe ba sin azan 30tɔ ji asun xwe 2026tɔ e mɛ mí tin te tɔn, bɔ a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ Le Béninois Libéré wɛ ɖɔ emi na libérer information enɛ mɔ, ɖɛmɛnu député e yin toxoɖɔgbɛ UPR tɔn ɖokpo wɛ din sunnu xwe etɔn alɔ mɛ wɛ te wɛ to yiyi kpe, e wa yi do xo din bo wa gbɛ adɔgo wɛ mɔ, bɔ e yin Le Béninois Libéré e wa kan nu enɛ do fi le egbe afɔnnu: Scandale sexuel, matrimonial et judiciaire : un député UPR enceinte, refuse l'enfant et le test de paternité. Ah bon? Ahan, e ma gla do xo mɛ na we din a? Nya, a na mɔ nukunnu jɛ e go. Yi xɔ Le Béninois Libéré egbe tɔn. La Relance wɛ ɖɔ information sukpɔ wɛ emi na relancer to egbe, emi na bɛ sɔn ODEM ji na we, bɔ a na nywɛ ɖɔ Tanguy Agoï wɛ yin nukɔntɔ ODEM tɔn to egbe din, bɔ e ɖi ɖɔ okan xoxo nu e nɔ gbɛ yɔyɔ ɖo, emi na bɛ nu e mɛxoxo lɛ ba yi bo na yi nukɔn de mɛ, bɔ nu yɔyɔ ɖevo lɛ na sɔ gɔ na, bɔ a na nywɛ ɖɔ La Relance e ɖɔ emi na relancer nu sukpɔ to egbe, egbe din lɔ emi to mimɔ lɔ mɔ lɔ to Xɔgbonu toxo mɛ, Sénat lɔ e na ze sin ayi, bɔ emi mɔ ɖɔ otan yɔyɔ ɖevo wɛ e na bɛ to akpaxwe enɛ mɔ, bɔ e kan do fi le: Installation du Sénat, une page d'histoire s'ouvre ce jour. Nya, a na mɔ nukunnu jɛ nu enɛ lɛ bi go. Xɔ La Relance egbe tɔn, a na mɔ nukunnu jɛ go. Sénat xo ya, L'Informateur ɖɔ nugbo wɛ La Relance ɖɔ mɔ, egbe wɛ ye na ba yi nu mɔkɔtɔn, e kan do fi le: Le Sénat, c'est aujourd'hui. Etɛwutu wɛ yin mɔ? A na mɔ xia to Informateur mɛ. Kini Kini ɖɔ emi lɛ su mɔ nu mɔkɔtɔn ɖɔ o ye yin Sénat enɛ lɔ, azɔn ɖe ye na wa lɔ, emi lɛ ko nywɛ. Institution, tout sur les missions du Sénat. Nu e Sénat na ba yi lɛ bi kpata, nya, a na mɔ nukun jɛ go. Yi xɔ Kini Kini egbe tɔn mɔ. Les Quatre Vérités wɛ ɖɔ emi na ɖɔ vérité lɔ bi to o Sénat sin akpaxwe to egbe mɔ, emi wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ ye ma na yi nukɔntɔ yetɔn to egbe ya mɔ kpɔ gbeɖe. La Nation lɔ su ɖɔ nugbo wɛ ɖɔ nu e ye na ba yi to egbe lɛ, emi lɛ ko nywɛ, bo kan: Pas d'élection du bureau ce jeudi, ce qui est prévu. Nu ɖe ye prévu ɔ, a mɔ to La Nation mɛ. Matin Libre wɛ wa ɖɔ librement wɛ emi wa yi Addis-Abeba bo wa yi mɔ ɖɔ to dɔn lɔ o Bénin to mítɔn e wa to ɖiɖe xlɛ o nu e togan na yin to Afrika gbeji mɔ, e kan do fi: Addis-Abeba, le Bénin trace les contours d'une présidence africaine attendue. Fraternité wɛ wa ɖɔ fraternellement wɛ emi na ɖɔ na mi kpo nɔ mɔ lɔ o wexɔmɛ e yin xwe 2026tɔ jɛ xwe 2027tɔ, ye wo ɖi azan lɛ kpotɔ mɔ, bɔ e wo ze ɖo ofi le mɔ: Calendrier scolaire 2026-2027, les dates clés dévoilées. A na mɔ nukun jɛ go. Xɔ Fraternité egbe tɔn. Gaskiyani Info wɛ ɖɔ enɛ ɔ information wɛ. A na nywɛ ɖɔ mɔ lɔ SRTB mítɔn din lɔ nukɔntɔ etɔn ye ɖiɔ azinkpo nɛ mɔ, bɔ a na nywɛ ɖɔ nyɔnu wɛ yi ta na SRTB din, Sinatou Saka wɛ ɖo nukɔn flɛn din mɔ, bɔ Gaskiyani Info e ɖɔ information wɛ enɛ, bɔ emi na na otovi lɛ bi. Daabaaru wɛ wa mɔ e yin ganwetɔ mítɔn Awaou Bako to Parakou to mɛ dɔn, bɔ e wa to nu ɖɔ do e yin azɔn ɖe e yin acɛkpikpa to wiwa to o Parakou dɔn mɔ, nu tɛnmɛ tɛnmɛ ba yi lɛ, e yi kpɔn nu enɛ lɛ bo mɔ ɖɔ nu ɖagbe wɛ, bɔ e vivi nɛ. Mɔ wɛ e yin ganwetɔ Georges Alé lɔ su e ba yi mɔ, bɔ e wa mɔ wɛ wa to bibiɔ ɖɔ mɔ lɔ ye ɖo na ba yi nu bɔ e na jɛ acɔ, bɔ a na nywɛ ɖɔ mɔ lɔ L'Autre Vision wɛ su wa ɖɔ mɔ lɔ Georges Alé e yin ganwetɔ mítɔn e nɔ kpe nukun do ayi ɖe ji mí te na mɛ go kpodo agbankun tɔn mɛ ko go. A na nywɛ ɖɔ mɔ lɔ e ba yi gbejizɔnlin bo yi kpɔn e yin ali e tlɔn Jɔnu kaka gbɔn Calavi yi Allada, bo wa kan sin tɔn na sin, bo kan sa tɔn na sa, bo wa ɖɔ nu e na ba yi lɔ ye ni tɛ kpɔn ba yi ganji na vivɔnu etɔn ni nyɔ kpɔn. Ministre Alé du cadre de vie inspecte, tranche et exige des résultats. A na mɔ ɖɔ mɔ wɛ e ɖɔ to L'Autre Vision mɛ mɔ. Le Matinal wɛ mi na ɖo klita na egbe tɔn kpɔn bo na ɖɔ na ɖɔ mɔ lɔ azan tɔn gbe din mi na ɖu ablɔɖe gbaja to to mítɔn mɛ. Nawɛ lɛ ka to yiyi gbɔn? Le Matinal wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ nu ɖe lɛ na gbɔnvo de mɛ tantɔn, etɛ lɛ wɛ na gbɔnvo? A na xɔ Le Matinal egbe tɔn, a na mɔ xia de mɛ, bɔ e kan do fi le: Célébration du 66e anniversaire de l'accession du Bénin à la souveraineté internationale, les spécificités de l'événement, les troupes du Nigeria et du Togo attendues au défilé. Fitɛ wɛ ye na ka attendu te din? E ya na attendu do fi jɔn fi. A na nywɛ ɖɔ mɔ lɔ emi na xɔ xojlawema emitɔn kpodo akwɛ mitɔn kpɔn 12 kpo, bɔ a na sɔ to kpikpɔn to kan ji, ɖiɖi a kpikpɔn mi ɖo alɔnu alɔnu, kpodo e yin Ange kpodo Yannick tɔn kpo, bɔ vijla nyi ɖɔ ni yi sɔ.